အလီၢ်အိၣ်ဝဲ မၢတိၣ် မၣ်တလေး ခၢၣ်ဒီး ပၠိအိဝ်းလ့ၣ်ဝ့ၢ် စတံၣ်စဘၣ သိၣ်မူဒူ ဘျၣ်ကိၣ်ဒူမ့ၢ်ယါ လၢဝၢၼ်ဒူၣ် 12 ယ့ၣ်ကၠၢအိၣ်လၢ်ဝါ မွဲခမရ အစဖံလၢ် လဖးယီၤ သိၣ်ခီၣ်ဆၢၣ်နီၤ လီၤဝ့ၢ်လၢ စဒုစဲယၣ်အကၠီ ကမူမၤန့ၢ်ဝ့ၢ်အဂၤ လၢဝၢၼ်ဘိၣ်သံ လီၤအသိး ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၤလီၤ. မွဲယ့ၣ်ကၠၢအိၣ်လၢ်ဝါယီၤ ဖဲအ့ကၣ် 200 အစၢၣ် 14 ယီၤ ဂ့ၤဖျိအီၤ ကထီၣ်ဖၢၣ်နီၤလီၤ. ခမျၢၣ်ဖူအဂ့ၢ်လဖး ကီၣ်ဖံးဆိုင်လဖးအပၢ် စီၤအီၣ်မှံလၢ်လဖး အီၣ်ဝ့ၢ်မွဲအဆၢလၢ်ယီၤ သိၣ်ခီၣ်ဆၢၣ်နီၤ ကမၤန့ၢ်ဆၢအဂၤ ဃိဒီးတၢ်ဝဲထးဝ့ၢ်အကၠီ ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၤလီၤ. ဆၢဂ့ၤဖၢၣ်ယီၤအကၠီ လါစနဝါရီကိ ပကသ့ၣ်ညါဘၣ်ထံထံဆၣ်နီၤအဂၤ လၢဝၢၼ်ဘိၣ်လီၤနီၤလီၤ. လီၤဝ့ၢ်နီၤ စဒုစဲယၣ်န့ၣ် သိၣ်နီၤ ဘၣ်နီၣ်လဲၣ် ဘၣ်အီၣ်လၢဝ့ၢ်ဖၢၣ်လဲၣ် ကဘၣ်အီၣ်လၢဝ့ၢ်ခံ ခၢၣ်ဆၢၣ်မွဲအ့ဂၤ ခမရသံအီၣ်အလၢ်နီၤ အဝ့ၢ်သံၣ်ကြိၣ်အီၤအ့န့ၣ်အဂၤ အီၣ်လၢပၠိအိဝ်းလ့ၣ်ဝ့ၢ်ဖူၣ်လၢ်ဂၤ လီၤအသိး ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၤလီၤ. မွဲဖံလၢ်ယီၤ သိၣ်ဆၢအသိး ကမၤန့ၢ်အဂၤ လၢအီၣ်သူၣ်ဘျၣ်ဖၢၣ်နီၤ 200 လၢ်ဂၤ သိၣ်ခိၣ်ဒူၣ်ပၢၢ်လဖး ကဲခိၣ်ကဲနး ကၢၣ်ထၢၣ်ထးဝ့ၢ်အကၠီ လၢဝၢၼ်ဘၢၣ်စပြၢၣ်ဘိၣ်သံ ဘိးဘၣ်သ့ၣ်ယါထးအသိး ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၤလီၤ. စဒုစခါအကၠီ ဘၣ်ဘီၣ်လီၤပစဘီးဂၤ သိၣ်ကမၤန့ၢ်ဖံလၢ်နီၤတၢ် ပကဘၣ်ဘီၣ်လီၤစဘီးဂၤ ပသ့ၣ်ညါလၢအ့. မ့ၢ်အီၣ်လဲၣ်အဖိခွါနီၤ မၤန့ၢ်အီၤလၢပၠိအိဝ်းလ့ၣ် ကီၣ်ဖံးလၢ်လဖးလၢ မွဲဆၢလၢ်ယီၤနီၤဘိ မ့ၢ်အီၣ်လဲၣ်အဖိမုၣ်နီၤ ဘၣ်အမ့ၢ်နီၤ ပနၢ်လီၤဘၣ်နီၤအဂၤ ပၠိအိဝ်းလ့ၣ်ဝ့ၢ်ဖူၣ်လၢ်ဂၤလီၤနီၤလီၤ. မွဲဆၢလၢ်ယီၤ ဃ့ထၢၣ်န့ၢ်နံၣ်ထီၣ်သးအိၣ် ကသၣ်ထၢၣ်သိၣ်မူဒူ စမါလၢ်ရိၣ် အဂၤ ထီၣ်နံၣ်ထးအထီၣ် ဖံဆၣ်လဖး အါဒၣ်စၢၣ်နီၤ လီၤထိၣ်ဆၢၣ်ဘၣ်တၢ် စကိးစတဲလၢကဲထၢၣ်ဘၣ်နီၤ မၤန့ၢ်ဆီၣ်မၢဂၤအီၤလၢ်ခါအံၤနီၤ မွဲဖံလၢ်လဖးယီၤ ကမၤန့ၢ်ဝ့ၢ်ထးအဂၤ ဂဲၤကြိၣ်စၢၣ်ထးဝ့ၢ်နီၤအဂၤ ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၤလီၤ. အီၣ်လၢပၠိအိဝ်းလ့ၣ်အနၢ် တၢ်ဘိတဝၢၣ်ဒဲး ကၠီၣ်မဲၣ်လ့တဝၢၣ်နီၤ သိၣ်ခီၣ်ဆၢၣ်ဒဲး တၢ်အီၣ်သိၣ်မူဒူ TNLA အပၢ် ခမရ ဆၢပဒၢၣ် ဆၢဂ့ၤသိၣ်အဖူ မၢတိၣ် မၣ်တလေး စိကီၣ်သိၣ်သံ စဒုစခါကဲဆၢၣ် မုၢ်ဆၣ်လၢနံၣ်ယီၤဒဲးနီၤအဂၤ ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၤလီၤ.